Ăn lah ueh ma Kôranh Brah. Jêng lah nar aơ jêng lơ 19, khay 11. Ngih Brah tâm ăp ntŭk, nar aơ ƀaƀă khân păng nar aơ đŏng ƀư. Jêh ri ƀaƀă khân păng ƀư nar aơ, di nar Thanksgiving ƀư di nar aơ. Ngih Brah he nơh gay ma ƀư nar aơ lĕ, ăn tâm ngih Brah he. Jêh ri tâm nar aơ nê, gay ma ăn rnăk sa tâm chu khâl, mâu lah khân ay ăn mông rlu ma rnăk sa. Jêh ri gay ma răp mông mbơh sơm, rnăk sa khân ay, oh kon, kon klai khân ay, ƀa dăch ƀa ngai, khân păng sĭt ta ngih vâl. Jêh ri gay ma khân ay geh mông, ăn mông nây ma rnăk sa. Jêh mông ăn nơh, he lah ueh Brah Ndu hô ngăn. Năm aơ tâm khay 11, 12, ăp nau mru. Dăn he mbơh sơm ăp ndrăng he gay ma nau geh đăp mpăn, du mông ndrăp nar Noel lơ 10, khay 12 rai tâm du mông ngul. Mbu nơm he lah kan, dăn rlu, mâu lah geh mĭt jăng oh nô ngul mpôl, he jă khân păng. Jêh ri răm geh tâm mông nây, yorlah he geh jă kôranh nơm nti Bu Tông Ling Hôr, Rôs Liu, nti nau Brah Ndu ngơi tâm mông nar nây. Lĕ rngôch nau jăk ngrep, lah ueh ma Kôranh Brah, ăn he mbơh sơm ngăn. Nau mbơh sơm nây gay ma geh đăp mpăn, nây jêng lu nguay bra lông. Năm 2024, program oh nô bri trun, khay 3, lơ 15, ta nây geh nau nhhơr ngih Brah, nây ma ƀư baptem ma ngih Brah oh nô ntŭk mhe. Jêh ri kôranh nơm nti nô Nguyên păng kuăl gâp tơlah geh mông, nơh ma he oh nô phung chroh ta, mbu nơm ƀư chu khâl khân păng tâm nar nây, ăn mông nau hăn nây tâm 10 nar. Mâu lah du khay tĭng nâm nau bơh nơm yăng. Program gâp nây lah gâp hăn knŏng 10 nar dơm. Tâm nê, phung druh ndăm, mâu lah khân ay ŭch hăn, jêh tâm mâp đah gâp gay ma gĭt ndrăp nau bru hăn nê. Dăn gay nau gâp mbơh gay ma gĭt ndrăp đŏng tâm ngih Brah Ndu he. Mâm ndơ he ndrăp ndrơm. Ba dăn iu, ba taxi tơ ple, ba banh nŭm, ba ăp ntil prăk rêl, bum jum. Gay ma yut bal tâm mông nar nê. Khay 3, lơ 15, năm 2024. Nê gâp mbơh ma he gĭt kơt ri. Lah ueh ma Kôranh Brah, bi kơi đŏng he lăp tâm nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi tâm du sŭt Nau Tâm Mpơl. Tơm nây yơh Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 138, trong 1 tât trong 8. Mbu nơm geh du sŭt Nau Brah Ndu Ngơi, mâu lah nih uănh ta kalơ nây bu hŏ mpơl jêh ta nây. Geh tơ̆ he uănh ta nây păng mâu tâm di, ƀa nau ta dôk geh nau rblang aơ, rblang he, bu ueh mbơh ta nây ba bal geh he gĭt. Tơlah bu nơm geh du sŭt Nau Brah Ndu Ngơi nây, jêh ri he pơk ta nây mâu lah nih uănh ta kalơ. Nơh he răk trong tơm. Gâp dăn răk tâm du sŭt Nau Brah Ndu Ngơi, Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 138 trong 1 tât 8. He uănh ta nây. Gâp mra tâm rnê ma Kôranh Brah, ma lĕ nuih n'hâm. Mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah, ta năp ma lĕ rngôch brah. Gâp mra yơk mbah mpeh ma ngih Brah kloh may. Tâm rnê ma moh Kôranh Brah, ma yor nau mơh mên jêh ri nau n'hêl nanê̆ Kôranh Brah. Yorlah Kôranh Brah hŏ ƀư jêh nau păng ngơi dơi n'hao prêh lơn ma lĕ rngôch brah. Nar gâp kuăl mbơh sơm may hŏ plơ̆ lah jêh, nsŭk nsôr nuih n'hâm gâp katang lơn. Hơi Brah Yêhôva, lĕ rngôch phung hađăch ta neh ntu mra tâm rnê ma may, yorlah khân păng tăng jêh nau ngơi bơh bâr mbung may. Di ngăn khân păng mra mprơ tâm trong Brah Yêhôva, yorlah nau chrêk rmah Brah Yêhôva jêng têh ngăn. Nđâp tơlah Brah Yêhôva jêng prêh lơn, ăt gĭt yô̆ ma phung jê̆ lê̆, bi ma phung sưr rlau may hŏ gĭt năl jêh bơh ngai. Nđâp lah gâp hăn tâm nklang nau rêh ni, may mra ƀư ăn gâp dơi rêh. Yơr ti may tâm rdâng ma phung rlăng ƀư mhĭk đah gâp, jêh ri ti ma may ma rklaih gâp. Brah Yêhôva mra ƀư jêh kan ma gâp. Hơi Brah Yêhôva, nau yô̆ may hôm e n'ho ro, lơi chalơi ôh ma kan ti may. He dâk ndrel răk trong tơm tâm pe ntil nau ngơi, jêh ri gâp răk lor tâm pe ntil nau ngơi aơ gay ma he di ndrel tâm pe ntil nau ngơi gâp răk lor ta. Lah hom hơi Kôranh Brah jêng Brah Ndu nau dơi, jêng nơm ơm geh, geh lor jêh, phung hên tâm rnê ma may. Yorlah may nhŭp nau dơi dŭt têh tâm ti jêh ri chiă uănh jêh. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 11 trong 17. Nguay, bar. Lah hom hơi Kôranh Brah jêng Brah Ndu nau dơi, jêng nơm ơm geh, geh lor jêh, phung hên tâm rnê ma may. Yorlah may nhŭp nau dơi dŭt têh tâm ti jêh ri chiă uănh jêh. Tâm Mpơl. Răk đŏng nau bu nây. Say, we give thanks to you, Lord God Almighty, the one who is and who was, because you have taken your great power and have begun to reign. Răk nau Yuăn đŏng. Mà rằng: Hỡi Chúa là Đức Chúa Trời toàn năng, là Đấng Hiện Có, Đấng Đã Có. Chúng tôi cảm tạ Ngài vì Ngài đã cầm quyền đỉnh cao trong tay và đã trị vì. Amen. Dah nhim nat lok kơ mbơh sơm. Ơ Mbơ̆ hên Brah Ndu, nhhơr nau lah ueh, nhhơr nau tâm rnê, nhhơr nau mât ton ma pe đăch Brah Ndu dŭt têh ta kalơ trôk ăn mpôl phung kon nar aơ đăp mpăn ngăn ngên. Tât ta ngih Brah aơ jêh ri iăt nau khlay, nau May ngơi. Lor lơn ơ Kôranh Brah kăp kơl kon nti pă nau May ngơi, nti kloh rah vah tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Gay ma kah nuih n'hâm ma lĕ rngôch mpôl phung kon geh nau lah ueh tâm rnê ma Brah Ndu tâm ăp mông nar. Ê lor hên lăp đŏng kăp iăt nau May ngơi, mbơh sơm nhhơr siam kô̆ trong a. Dăn Kôranh Brah nkhŭt dak mih rêh, dak mih Brah tâm nau ngơi aơ, gay ma ăp nơm mpôl phung kon lĕ mbĕ nau May ngơi rêh hon play jêng tâm nuih n'hâm, tâm ăp nơm mpôl phung kon ta năp Brah Ndu nơm. Mbơh sơm nhhơr siam mông a ma mbơh moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Trong tâm ăn ma he sa ta a ma mbơh. Lah hom ơ Kôranh Brah jêng Brah Ndu nau dơi. Sa jêng nơm ơm geh, geh lor jêh, phung hên tâm rnê ma may. Brah Ndu i he lah ueh, Brah Ndu jêng phung he tâm rnê nau, jêng Brah Ndu nơm ơm geh, geh lor. Brah Ndu jêng nơm ơm geh, geh lor, păng mâu geh nau rgâl ôh. Kôranh Brah he nau nar aơ jêng n'ho ro mâu geh rgâl ôh. Yor ri yơh nar aơ lah ueh ma Kôranh Brah he jêng mpôl i jê̆ lĭ a. He sĭt lah ueh ma Brah Ndu, yor Kôranh Brah mât mơh he tâm du năm aơ đăp mpăn. Khă tơlah neh ntu nteh n'găr, neh ntu tâm nơh tâm sreh, jêh ri neh ntu âk nau sĭt ji ngot, nau ji tưp tâm năm bi kơi nơh. Jêh lah nar aơ khân may jêh ri gâp he geh đăp mpăn. Khă tơlah ngih Brah Ndu he tâm nar bi kơi, ƀaƀă roh tâm nau ji tưp nây. Jêh ri ƀaƀă he geh nau ji, geh he dơi dâk, dơi hăn, dơi lăp kan kơt ơm. Nau nây he lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên. Jêh ri nar aơ nơh ngih Brah Ndu he ăn nau tar ƀŭn, nau lah ueh ma Kôranh Brah. Jêh ri i bôk nau he nti nar aơ jêng ăn rêh gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah. Yuăn là phải sống biết cảm tạ Chúa. Nây yơh jêng nau rêh khlay. Nau rêh gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah jêng nau rêh khlay ngăn. Đah nau rêh gĭt, jêng nơm bu he lah geh nau rêh. Yơh nau rêh mâu gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah jêng nau rêh mâu khlay ta năp Brah Ndu. Khă tơlah rêh ta neh ntu a, dù chúng ta sống ở trên đời này có danh tiếng, có đầy đủ nhà cao cửa rộng, mà một người chúng ta sống mà không biết cảm tạ Đức Chúa Trời thì không có ý nghĩa gì. Tơlah nau rêh jêng he, khă tơlah neh ntu a rêh tông, tâm nau rêh jêng, ăp ntil ndơ he geh ta neh ntu aơ, tơlah nau rêh nơm nây, knŏng rêh ma drăp ndơ, rêh ma nau rêh jêng păng, rêh ma nau gŭ ngao kro sai păng, jêh nau rêh nây jêng khlay ma păng nơm dơm. Ƀiălah mâu khlay ma Kôranh Brah ôh. Khlay ngăn ngên phung rêh gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah. Nau tâm rnê ma Kôranh Brah mâu knŏng du nar, mâu knŏng du khay, mâu knŏng du ôi, du mông dơm ôh. Rêh he tâm rnê ma Kôranh Brah tâm du bông nau rêh he. Chúng ta luôn cảm tạ Đức Chúa Trời không những chỉ một ngày, không những chỉ một tháng, không những chỉ một năm, mà chúng ta luôn cảm tạ Đức Chúa Trời cả đời chúng ta. Yor ri bôk nau he nti ngel nkah ôi aơ, he tâm rnê ma Brah Ndu, ăn rêh gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah. Lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên, he plơ̆ ta tâm rêh jêng he bi kơi. He tât tâm bri bu aơ, mâu na ôh, ơ nô. He cho tât tâm bri đăp mpăn a. Đăp mpăn ta aơ he saơ jêh nơm bu he tât tâm bri bu a. I mrô ngoai tâm du trong he hăn. Trên đường chúng ta đã bước đi cái xứ tự do này, đầu tiên anh em luôn cầu nguyện xin Chúa che chở, bảo vệ, chăm sóc để chúng ta đến bến bờ tự do được bình an. Có thể gặp người thân, có thể gặp người anh, có thể gặp người vợ hoặc người chồng. Chúng ta luôn cầu nguyện. Ăp mông nar he vay mbơh sơm, dăn Kôranh Brah vă vơ, jêh ri dăn njŭn leo gâp, jêh ri khân ay may tâm trong he hăn, gay ma geh đăp mpăn, dơi mâp đŏng ur he, mâu lah sai he, mâu lah kon he, mâu lah rnăk sa he. Tơlah tât jêh tâm bri bu a, geh âk phung he nar aơ mâu hôm kah gĭt ôh nau lah ueh, mâu hôm kah gĭt ôh nau tâm rnê, mâu hôm gĭt ôh nau yơk mbah lah ueh ma Brah Ndu. He gŭ ta đŏng 3 năm, 4 năm, 5 năm, he tâm nti thi quốc tịch. Bắt đầu chúng ta ở đây 5 năm, 6 năm chúng ta đã quen ở xứ này. Chúng ta có quốc tịch, nhập tịch Mỹ, thì chúng ta có quốc tịch, có nhà, có xe.